Makasih, Bang. Makasih, Bang. Makasih. Apa yang ada, kami terima. Petang apa? Apa? Otak berbahaya tuh. Habis bae yo. Tak mandi. Yo, Bang. Pak. 82. Oh, tadi lu ado buka dulu, ibu-ibu balik agak ke orang tu. Yo, balik lah tu, Bu. Ibu tu sapu. Apo? Ini, ya, bubur tadi, ya. Waduh. Ini dong. Apo, Dek? Dah stop pulo. Makasih, Bang. Makasih, Bang. Makasih. Apo yang ado, kami terimo. Petang apo? Bumbu apo? Nang yang ini cari ini, Bang. Palo, enam palo, segala macam. Yo, Mak. Orang kayo, tak kenal lagi. Dia nengok rumah, aku masak tu ikut bagi 50. Iyo, beli lauk makan, tanya dah. Orang tu yo enak nian, Mas. Nak masak? Tahu lah dia orang Jawa. Kalau apa, macam. Ado nongok darat pula, ado nampak kau lah darat. Dak, Ci, apo kau ado kami kok, kalau asam kok bubuh alam paham. Tadi Pak RW datang. Lewat. Pak RW. Nah, itu. Tadi. Ado dak tadi, Nak? Apo? Masa kami di belakang. Ini lah tu. Tadi pagi yo. Ambil ni dah lamo lah. Dah lamo, dah lamo. Iyo, itu ado tak bunyi. Entah lah. Nang gedang mano kantong, Bang, yo? Lompat, Bang, yo. Ndak ado, gua manggil 5.000. Yo, bagi berapa orang? Aduh. Dewek lah. Kan dewek lagi, ni dah bakal muntah, nak tekan, ambil lah kotak. Tapi konsepnya bagus, Bang, tadi. Iyo, yang tigo dah. Dewek lah. Sholat dulu. Oh, sama lah deh. Ya. Den di ler, ha. Yuk. Ya, apa? Tangan dulu lagi duit. Nah, tuh, Mak. Itulah, kalau itu jadi jano tuh. Ado lah, anak-anak untuk tu makan lah. Oh, kalau mereka makan tuh banyak-banyak nih lah, kalau tu jano makan tu. Tak tentu si jano lah. Masuk angin. Uap aek tuh walaupun kami jauh deh. Ya, awam ini mayang idak ado baju yang mano nama. Aduh, itu nak kata saya. Itu mah, oh, Nyai, ya, pakai air. Oh, lagi dalam lumpur, dia boleh sholat. Nah, betul lah, air kan biasanya kau ngebut. Wih, wih. Apa sih? Kopi punya kau. Mana, oh? Dari jembatan tuh. Pentas ya tu. Buat saya sepik. Buat sepik. Amun kami nanti, kami dah makin lah, orang makin. Oh, mantap lah, dengan ada. Itu kenapa ya, Pak? Mano yang meraso tetap aja, tetap aja. Aku tak padek nah kamu magi-magi kamu awak ke orang. Ya, enggak. Lebih, lebih. Ya, lebih, lebih, ya, lebih. Tahun 2025 saya tahu sekarang. Kalau perlu kuali. Kuali. Kalau perlu kuali dah, biar orang lebih anu dah, wow. Ya dah, wow. Kita kuali itu, Wak. Kuali. Kalau perlu. Apa kata orang cari isi kuali, yo? Kalau mau budak kan ada di lepak, budak kan ada di tanah, ha? Iya. Tapi budak, Pak Cik. Salah, salah. Budak tuh di mana lo tahu? Kau, Cik, tronton belakang lu. Tronton belakang lu. Tikungan ni lah, ya, dak? Dah banyak ikut tak? Lah banyak yang ikut, Kak? Banyak. Iya. Iya.